Ọnọ Abade, ẹvbo kia su wẹ dẹrẹ. Ogie na wa, ogie na wa mana. Ogie na. Wa tọ ka. Wa tọ ka. Ogie. Wa mẹrẹ ogie dẹ ka mẹrẹ. Ogie. Zaiki. Zaiki. Zaiki no ogie. Babu. Ọ na bhọ ma. Awa fure. Ọ na idumu wa gbẹrẹ owe kẹ. Awa fure. Zaiki. Zaiki. Ah. Abokia. Yes, sir. Ukhali. Abokia. Zaiki. Zaiki. Ogie manu kire wo. Ogie na mhọn se. We, ukpukpe ami he, ehe yi ukpe. Iri ọwọ nọ. Ekha mo ne se. Ma ko rhie ẹdan na nia. Ma da eni ma do yu wẹ ghe, ọ wẹ esẹ na. Ọle ma rẹ gha ruẹ ẹdan. Ogie na mhọn se, ogie ne agbudu suọ unu. Ma ki ba de. Ọle ma da. Okon ọsẹ ni ma ha giẹ. Ọ i họn na. Ọ ye dia na bho kan wa. Abokia, Zaiki. Ọ na bhọ ma efure. Bẹrẹ mi kpe bha ta bọrẹ lu. Ọ na azagba na. Ọ na bhọ ma na to azagba. Ọ na khẹ bho nọ kpọnọ nẹ bhi ọne agbọn na. Ẹ ma ta nọ. Mẹ bhe ọkọ no gie oghẹghẹ nọ nyan ọdẹ bhi azagba. Azagba. A kha di gie ne dọ gba ko, ida rẹ kọ ro bha. Awa wo le se yo. Ogie nọ sẹ bhi mẹ, nọ sẹsẹ bhi mẹ, ọ ri bhi ọne agbọn na. Ọ ri bho. Ẹkẹnlẹ, ọ na bhọ ma na azagba. Ina da miẹn oze, ina da miẹn ẹlọmọ, oze kẹkẹ. Awa. Ẹlọmọ eguẹhun. Eye. Iri eba rẹ. Ina da miẹn ẹkan, ọria da miẹn ivie, ọria da miẹn ọka, ọria da miẹn ema. Ina da miẹn ọmọn nọ toto nẹ. Iri ọmọ. Okpẹ bho ra. Babo kan ka mọ. Wa tọ ka. Aki. Emi ni bha rẹ re, i miẹn mi. Zaiki. I wo miẹn. Ukpukpa mẹ hẹ yu kpe. Bẹrẹ mi kpe bha ta bọrẹ lu. Isẹ. Wa ri pe. Odibo. Odibo e. Zaiki. Mu ẹbhẹ rẹ mi ni. Ẹje, ẹje mu ẹbhẹ mẹ. Ẹje koni ni kha mọ mẹ. Wa rre mu ẹbhẹ. Abokia ba. Wa rre mu ẹbhẹ. Abokia. Abokia. Wa tọ ka. Ẹhẹn. Wa le rẹ nọ mọ. Ubha le. Ẹhẹn. Ibho ya ki na bhe ki bha. Ekpe kpa mu na bhe. Ba sa asẹ nu rie mẹ. Yẹ ni re na bhe ni nya ma na nọ. Ẹ ri ọnọ. Ẹ wa ta mẹ. Iri ọwọ na. Uwa mẹ Zaiki. Uwa mẹ ogede ke amẹ. Isẹ. A i mi oko ru otọ ẹbho na. Isẹ. A i rọ mọ bọtọ otọ ẹbho na. Isẹ. Ugbo na rẹ mu nu ukpe na, ọ amẹ o. Isẹ. A i da ugio dugbo mo rin mi gbọma rẹ. Isẹ. E ma lu ro bhe gia, ma wẹ nọ amẹ ma. Isẹ. Ogie ma wa tọ wa khare. Isẹ. Obo onogie iso bo ẹ kie. Isẹ. Wa le orẹ nọ mọ. Isẹ. Lọlọ, ihiẹn yẹ ne ogie mẹ o. Ọjọ mẹ hian miẹn, aya miẹn bhe ẹgba. Ọghẹnẹ, Igho. Ọghẹnẹ, Igho, ọghẹnẹ bhe. Eye, o, Yara wa kuda bẹ yẹn. Ọmọ sẹ a. Ghanẹ, ghanẹ. Aba. Zaiki. Mọ ta ba ri mẹ vọ le. Zaiki. Ọbokhian. Zaiki onojie. Mhan ne ekhaẹmhọn na sẹ, mhan wẹ mhan keke dọ yẹ re. Ugiọrọ na do nukpe na, mhan re dia mhan wo mu egbe, mhan rie bhe keke. Ugiọrọ na do nukpe na. Ọyẹ gbọ. Atakia na ma. Ọkuruguru. Atakia na ma, ọle nọ. Kere ke a mọ se. Ọle mhan wẹ mhan dọ tama. Wẹ wo sa ba na za. Zaiki, onojie. Zaiki. Ẹ bha bu wa re. Gene, gene. Emhin mẹ ha ta, eme kan ba mo na wa ko. Ọnu je ro ni dade onukpe na. Azolu kua he oluku. Ataya no mano. Bha ke lẹn, bha ki ni mẹ lu. Bha lẹn ni a tie iluemhin, iluemhin. Bha lẹn ebe iluemhin nyo. A ki gbo onu ghe a, a ki ruo ghe a. Okhuo ki ra wa a. Ebho ne vade kele, ebho si eri dere. Iya wa dere ki kia kia. Kanu we a dere we. Iya se. Amen. Akhiẹ ne bhi ẹko. Ọ hu sọ bhe okhan be sisẹ ehan ni kaka bhi abọ. Nọ ne re. Nọ be wọ bhọ pia biẹ guẹ o. Ẹ ma ta duọ na. Ewo, ẹjọ na dagba na na, ewo, ruẹ ya ne. Eruwa. Isida home ruwa yo. Ọmọ mi. Ayi mẹ nọ. Okpokpo nọkhua. Ọdayọn, mẹ, ọ rẹ si tie mẹ, mẹ a na ọdayọn di ku tie mẹ gbe. He ne. Ọmọ ẹbho. Yọ ki diọ. Ọ ma fure. Diọ khọre. Ọ na fure. Mẹ lẹn emhin, ọria ne azagba sẹ bhe na, bhe a guọ. Ọ na yọ ni. Mẹ mẹ mọ esi dọ tama mẹ. Tama mẹ ni tama zava. A nọ mẹ. Ọnọ gọna ni aro khan gbe. Jọ wan re. Hi? Ikue ataro. Ọgọ gbe wan re. Eo, umu ẹto bha lẹn ba lu dẹn. Wẹ da jọ ye na nian. Ẹmhọn, ọ ha ri nian ẹmhọn be sunu mẹ re. Ya wa ta ọkia sẹ, tu mẹ ru aba. Ọ ha ka ri bhe na rẹ dia ọbhokhan. Eo. Ọ hẹ. Eghọnghọn, ya wa ta le. Ẹdẹ wẹ o. Ọ ri wa abọ ne wẹ ki zẹ o. Ọ sẹ si nọ bhe sẹ. ba ki da khian ye. Te mẹ ta ayọn ni dọ sa ta re ni. Ẹ nọ mẹ. Bọ na mẹ ayọn da sa ọdayọn di ku. Eo, ya dẹ ayọn wo ni mẹ. Sẹ bhe ni, sa ye miẹn ayọn, mẹ bha fi hẹn, ya dẹ ayọn ya. Wa bela. Oje asukpo obọ, oje bhe kere. Mẹ ki do kere, oje nọ ki da le. Ọ ye le oje akhọ. Ọ na wẹ ẹko na ki da na vae. Ẹko wa sisi da họ mẹ. Wẹ wa kia ọdayọn di ku. Ẹ dọrọ mọ ji mẹ o. Wẹ a wo wẹ, ẹ dọrọ mẹ, u nọ gba na kẹkẹ. U gha ya nọ, mi nọ ya nu gha gbe mẹ. Ya nu ka nọ gba yọ sọ. Okay. Okay, mua. Oya, oya, kọ. Ema kida yo kere. Emhin ọba ye mẹ re. Eni tue nena. Ne wo wo ba bọ. E na mẹ sẹ mẹ hẹ. Iya se ozi. Iya se ozi. Boga wo de, ada gbo wo de. Wẹ onojie, jọ uhọmhọn, ọnọ fe biri. Di kan le bukin ikue jẹ uhọmhọn. E, aba. Ivie na mọ. Ivie na kan. Ah. Ivie na gba kan kọ. Ọ do wa aba. Iya re. Gbẹgbẹ ka ko da pọn. A ke du ka ba. Iya se. Eba ko ta mo ni ke. Eba ko ye. Ina ase mi ose na, I will do a favor. Wa ki this one na, wa this one is dugme. Ba wa. Ba. Gbọdọ de ba. Ba na, ba la hin. Iso du. Bha jo bo wa kere bo. Bha he bhi ta na na. Ba na na wa wa kya. Eva ne ka ni. Eni a wina bhi azagba ni na. Eni a ki ba, e do de ba ni. Ema wan robọ fẹ ghe nian. Ukpiyama na rẹ yọ re. Egbe bha dan, ọ ri ọle bhi egbe. Ọ lu emhin gai gai. Mẹ de ọmọ he egbe dan. Baba, ba ma pa iwọ kọ. Pachona na. Pachona. Ababini. Iwu ze weri ari ajo ojo rara ta oyi. Ina wa sabuni. Zaiki. Ara bho kha mhan ne do tua. Mẹ bhe ọ ri uwa, ọ bhe a, ọ da dọ gu ẹzọ ma mẹ. Ọni ẹzọ nọ gui ma mẹ. Ọle zẹ ni mẹ da dọ tama bha ni mhan da ru na. Zaki tobọ nia, ọ ki ye ne ma ru na nia. Oya, Lọle. Ẹzọ ni wẹ ka gui ma mwẹ, be ju ẹta ma mwẹ. Ye tama vbe u khan wa ne do tua. Zaki. Vba bu ẹne wan ẹne do tua. Mẹ vbe ọ gere dọ guẹzọ ma vba. Ẹzọ ni dọ gui ma vba. Ebe amwẹ na, Akpasubi. Ebe ekhọmhẹ vbẹlo, ọ ya yọn nọ da. Ọ sẹ wa rre ọ muọgọ. Ọ sa sọn rre ọ ye dayọn, ọ ye muọgọ, ọ ye dọ dayọn, ọ ye muọ. Epia kilo, ọ nowẹ. Ọ da ba, ọ da khọmhẹ vbẹlo, ọ da viẹ bu vba rre vbe awian vba dọ ne mwẹ. Iwon. Vbe avbe ne nikpia, vbe a ka rre ọkpẹtan, vbe a ye ọghẹe nikpia rre rre ghe mẹ ne ọba vbe a ye miẹn ogho. Ọ yọ ne a zọnni dọ gui ma vba o. I rhie ebe mwẹ ọta. Zaki, ọle a ki gu ẹzọ nọ sẹ ẹko ni. A ki da tie ọmọ ni ma biẹ. Akpasubi. Ọmọ bọdẹ ayẹ. Zaki, mẹ rẹ wẹ mọ vbe vberri vbọ, mẹ a da ukpẹ mọ vbe na nia, mẹ wẹ mọ vbe vberri vbọ, mẹ ọ mẹ ji mẹ shan, mẹ rẹ wẹ mọ vbe vberri vbọ. Mudiafo, eni kpẹ a do tọ. Ani ma da tie ọsan wo khan. Wẹ vbe ọghọ erriọ khẹ mọ erri vbọ. Okpẹ mọ rẹn giẹgie vbe ọ rre vbe otọ rriọ. Akpasubi, wẹ ma ke khẹ, u tama ma ẹbu miẹn ọsẹ ye. Zaki, vba gha ra ne biẹ mẹ. Gbogbo khan mọ. Wẹlẹ, ọ kuẹ ye gbe ọna nẹ mọ na sunu tẹrẹ. Ihẹn hẹn mẹ kuẹrẹ mu yan dẹyọn. Ẹdẹ ọso, ọ ki bu efia nian. Ẹghẹ ẹgogo 2, ọ sa sọn. Ẹ ghi kere ọkhọ mẹ, wo ghọnghọn da, ma bi okhuo gene kuọ rhuọ ne uwa na. I dada tie ọle. U gba hẹn, u gba zeva. Ọ mẹ bi mẹ rọ lu. Ihi, mẹ da ta ugie ọzẹ. I ki tie ọle, u gba zeva, ọ gbe ota rriọ, mẹ da hẹn hẹn. Wa ye ọmwa rẹn bi mẹ tie ẹre na. I da họn kpẹ sọ. Mẹ ki miẹn rre da, na ko fẹ ghe, eran ke aba nọ ka, ọ kuẹ die ẹsan nọ. Ẹmẹ da rhie bi rẹ hian vbe udin, da rhie su otọ rre na ko tin ikpikpe a. Baba do. Zaki. Ẹgba zeva ovbi ahague, ukpọkpa wẹ sẹ wan nian. Ma ye họn ọtẹn mu ẹyọn nian. Ọ yọ gọ yẹ gbe nọ. Ọ yọ ni vbọ nẹ vbọ. Ẹhẹn. Bu ẹmiẹn mu ẹyọn ye ne uwẹ ke da. Zaki. Ihẹn hẹn mẹ kọrẹ na vbe ẹyọn tẹrẹ. Ẹghẹ nọ rẹ yọ dọle mẹ khin. Ẹyọn ye mẹ, mẹ rhie unu sẹ ẹyọn ye ye. Ẹghẹ nọ kirẹ miẹn inian ma ko tin ikpikpe avbe uwa. Oyan mẹ lua fiẹ. Ẹmẹ da si ẹyọn kẹ egbe. And ebo sọn bla. Isamu, hẹn mọ mọ, enẹ yan, yisẹn, ukpẹ mọ nọ zigbe hẹn, ọjọ ẹyọn, ọrọkhọ rria ghọnghọn. Ọna mẹ da ki miẹn, eji mẹ shan, mẹ bi ọna kiko miẹn. Miẹn ye alua khiẹ. Inọmọ mẹ nian. Ma hẹ zọ do bẹ a bi ọna ẹsẹ gbe. Na rẹ gbeni gbegbeni sin ẹsẹ nian vbọ ne uwa nọ sẹ vba na. Wẹ họn mi. Ovbi aha, ọ gene, ọ na zẹ nẹ ọ dẹ gui ma mwẹ, ọ sẹ ayọn na. Ọ vbe ya ọkpa khọre vbe roro, ọ ki rre khọre mwẹ, ẹmwẹ Akpasubi. Ẹghe ne imẹ rẹ viọ ne ọmọ na, Akpasubi mẹ he ọre. Ọ ki dayọn, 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 ọkpẹtẹ ẹse ki tie ọre. Ẹna ọdọ na yọn nọ. Na ọdọ na yọn. Ẹkhọre ki gbe mwẹ a. Wa na ghe mẹ rẹ ne ọ ta ni, ọ sẹ ye bia khọ gọ ni. Ne I vba huẹn a, vba ye ne mẹ dọ ta, ne ọ rhobọ si vba yan. Ovbi aha. Lọle. Wẹ ọ ka gu ẹzọ gba va gue. Ọ dọ egede miẹn ghe ẹre da tie, ọ sa sọn. Vbọ da khuẹn ni. Zaki, ọ da tie mẹ, ọ ni ma da ko ne owẹ ọ fi keke gbe mwẹ. Ayọn yọn ọkpa da, ọ mẹ rẹ yọ ghe ọgbe okpavwotọ. Ne ọ yi mwẹ mẹ dọ zẹ, ọ akpavwotọ ọkpa ọ da tie mwẹ. Ọ na ma da vba ne igho khan na, ne I vba ha lu ẹre gia na vba de, I vba ha lu ẹre uhi nọ sẹ Esan. Baba lẹ emwi vba ke nọ gun. Ọ hẹ nọ vbọ. A da tie ovbi aha. Ọ dọle da tie ughamẹdẹ. Okhuo ne ọ dọle da tie ughamẹdẹ, ọle bu rọ lua na rre okhuo. Ugbọ ko da giọre. Ugbe ọrẹ hu egbe. Vbale kpọkpa dọle ki fia rriọ khẹ Akpasubi. A gha tie okhuo vbe owe, ọ vba da khọn ni, ọkpa nọ. Irhiọn nọ. Irhiọn nọ. Irhiọn ma wa kọ ere. Eya kie na nia na de vba ni vbo khan. Irhiọn nọ ọkpa huma sokpan. Zaki. Zaki. Gbẹdẹ na ya na. Zaki. Zaki. Ẹ ki gi ọdọ ẹre umọ khan. Vbale okan ko mẹ ọso vbe gbe. Akpasubi. Ọna mọ ẹyọn nọ dana. Ọgbo, ma kpa nẹvbe na wa su wa. I vba ho nọ nẹ vbo na kuọ mẹ vbo bọ. Zaki. Ọdọ mi si nọ, a jolo họn, ọ yo mi. Zaki. I vba ho nọ ria. Zaki. Vbale bẹsẹ da yọ ka ko mẹ ọso vbe gbe. Ọna ya gele. Ada kikere ya enyo. Ọna ya sabo mugbo. Ọna ya mugbo. Adi tun. We ya ya sabo. We ya da. Sọbe ni kari ọ. Ena ike asọ egbe ni ọle ovbi ogirori. Nọdọ na vbe sẹ nọ gbe mama. Yaba bulu. Zaki. Sena wese na magbote wese na o. Zaki. Ukpu pa me e yu pe. Isẹ. Ọdọ vbọ kakere nọ kike gbe khan na ba da tiọle mwẹ. Ba da tiọle, ọdọ vbọ kakere nọ kike gbe khan na da tiọle mwẹ. Bado. Ana mona. Ọ kakere na na okpesi. Isa. Egbọlughe sa nọ. Ba ya lughe na gbe. Oh. Ya lo mi we kwa, ọ mu ya gbe. Isa. Aha, adu otu a. Aga ba. Ọmọ ni ba. Mẹ vbe ogie, ogheghe nọ yan dagba. Pataki. Bẹghe I ka tama ba, ogie nọ nẹmwẹ, ọ rhie vbọ na gbọnnọ. Ogie na gbọnnọ, ta sọ gha ẹre. Ẹhẹn. Ebale kia hale. Idi ọna. Ebale tu emwi sọ bo. Awa. Ebe ebale sọ nogie. Isa. Ba gia le ebale. Ọ na guẹ de yọ ọha da. Ọ na guẹ le ma ọha le. Ọ na guẹ le ma ọha le. Uwa ma ye. Odibo. Banda wa ba ba. Ai, ba ko kama ai. Zaki. Oni khe, ọjọ bo re we. E ba ko, e ba ko. Ọmọ. Ọmọ, mudia ko, mudia ko. Tuwe, ijo na bade. Weshaya. Wa weshaya. Mẹ ode kẹ wẹ na kherhe bhe dana. Mẹ ode kẹ wẹ na mẹ kẹ. Na kpa ma kida wọlu nia, ma wọlu na fo nia. Iwọ shuwa. Ọmọ, odu ma wa ẹdẹ ni wo. Wo ki sẹ ẹdẹ wo. Ọni mẹ ka ta ma ẹdẹ ni. Wo ki họ ẹyẹ. Aba mẹ di gbe mẹ a. Kai ho. Aba mẹ di gbe mẹ a. Ọmọ, wẹ sẹ, wẹ mu ja, wẹ mu, wẹtẹ mẹrẹ, wẹ mu, wẹ sẹ di ma ko ni gbe ni wẹ ayọ sọ mẹ, ẹ? Ahere. Aba mẹ a họn, ọ di gbe mẹ a. Ẹ di dọ to ẹ, avọ rere aya ya bẹ. Ẹ yọ si mẹ ma ta mẹ, I ta mẹ fo. Ide vae, ide do vae. Uzoya, Uzoya. Tale aba. Ẹ na mẹ bi vie no me je ro yi de madari ye na so na so. Ivie. Uzoya. Enelama mọ da khe ne de. Ọ, yi mẹ ba, yi mẹ ba. Elimi. Okize khe ọ ba mie, ọ da khian ẹdẹ. Wẹ ne bua ko lu ye, wọ kpa ọ yi ba eva. Wẹ rẹ khan bọ na, wẹ rẹ keke ukoke. Wa khian ẹdẹ. Wa wẹ ne Enelama ọ. Wẹ de lo re ko do khore. Ka wo mie na mie wo ki ka ye ga. Ọ wa sere gbe nọ akhian. Ẹdẹ. Ọ ni mẹ rẹ. Iba ẹdẹ jọ rẹ khian, wọ kpa akhian. Wẹ rẹ keke ukoke. Yes, sir. Ọmọ, egbe, ọ hu ne ẹmhọn na fo na re bhe Uzo. Ẹ i na ẹghẹ wẹ gualọ mẹ. Ẹ i na ẹghẹ wẹ wa wẹ ẹmhọn mẹ. Wẹ ẹmhọn mẹ. Mẹ ọ si mẹ vba wẹ ẹmhọn mẹ. Mẹ wẹ ẹmhọn mẹ, begi wẹ rẹ wẹ ẹmhọn mẹ. Ọkpa ki nọ. Ugbẹn ne obọ, a ja la zọ nọ wẹ. Wa chọ ni bhe ta, bu ẹre ọta. Iyije mẹ. Mẹ yo miẹn ije. Mẹ rẹ yan egbe mẹ ju bẹ mẹ bu. Ọkpa ki nọ, eko mẹ na ba. Ọgbẹn ne sẹ ọ mẹ bu. Eko. Mẹ kpa nọ. Uzoya, Uzoya, vae, vae. Wẹ lẹ bia nọ, iria khọ, uki vare bhe guae, mẹ rẹ mae, ẹkẹlẹ khọ ro nọ ri bhe ni. Enelama. Bede che miẹn. Yọla. Uzoya. U da ki ke miẹn. Wẹ ne kpọmọ kpalọ wẹ khin. Wẹ ri ale baba, ebi ne da lu yẹ. Wẹ a ye ri ale ebo ne bo na le bhe da lu ya. Ade hẹ bu ebe de. Ebe ne bọ dia mẹ yẹ? Ele bọ dia mẹ yẹ? Igbọn bi imioghe, ọ bẹ Osẹnobua kpa bhe mẹ bhe eva. Ọ ibe ni igbọn rẹ ria ria, ọ imioghe rẹ ria ria. I wọ ta fo, Uzoya kọ re nọ. Enelama. Mẹ rẹ che miẹn. Mẹ ho mẹ che miẹn. Ara wan. Baba. Ọmọ mẹ gualọ. Iju ẹlẹ o. Wọ wa tẹ san idajọ rẹ. Ọ ma wẹ gba. Ọmọ bọ nọ sọrọ yi. Ida fo ita church. Ogbo anu abu. Ọwa. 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 Ha, bẹ ọna wọna. Ọwa iwe o, ọwa iwe. Ọ fi lẹ mu udu bha wẹ ẹbẹ na kha, du bọ kha di olu bẹ gbẹ na kha. Ọwa iwe. Ọwa. Ọwa. Mudia, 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 mudia. Mudia, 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 mudia. Bia nọ, bia nọ ọkwẹ? Ọwa oriri nọ. Oriri nọ, bia nọ, bia sunu? Oriri. Bia sunu? Bia sunu? Ọmọ. Ọmọ. Baba, baba, wo, wo. Ọmọ. Baba, wo, wo. Ine de. Ala yo so bẹ la ma da. Bia ni ma da. Iki je boto. Wo, wo. Alo bi nẹ. Alo bi bo kẹ. Mẹ na ba rẹ unu, mẹ nọ riri, u miẹn egbe wẹ di, rre na kẹ ba. Ibo wa rie ugbo, wẹ da gua nọ ma mẹ khian bhọ nẹ ghe na ye na nian. Wẹ ma le so riri wẹ riri ọdiọn, wẹ gu họmọ ghe bọ nọ ẹdẹ bo ru viẹ kpọnọ ma. Ẹgẹ ru nẹ a khian, ẹgẹgẹ, ọ rere a khian rọ ki gbe a. Mẹ sẹ ye ria, ọna sẹ mẹ a ria o. Unu ji awọn nọ dẹ gbe nẹ o. Unu ji wẹ khin, oviẹn nu sẹ mẹ khin. Ọ sẹ mẹ ju mẹ ji da re oviẹn ghe. Uzoya, ọ ni mẹ wẹ ẹmhọn ọnrẹn. Udu mẹ, ọkhọ mẹ bi elo mẹ. Wẹ da ri nian ta ọ yẹ. Ebe rẹ mẹ je dia nọsẹn. Na rẹ miẹn ghe mẹ wa miẹn bi mẹ gualọ. Ẹbọ ne ri bhọ nẹ ẹbo na re bhe da wẹ. Bha ni ta ma rẹn. Ebe rẹ sunu, I re ghe, mẹ ma ma wẹ ẹmhọn. Amẹ. Mẹ wẹ da sabọ yu. Ebe wan asọn. Bọ ki mu egbe mẹ rẹ. Ọmọ vile. Bha ni rie Mike ne ikhọrọ ni rie mẹ. Mudia fo, Uzoya. Wẹ a. Wẹ di re obọ so bhe udu ta ma mẹ ghe. Wẹ di eva do a miẹn mẹ ghe rere. Ma ki tọn fo, ma tọn fo. Mẹ rẹ mu ẹre okuru, mẹ ki tae fo, mẹ tae fo. Oke de nẹgbe, usobọ de nini. Bha ni rie Mike. Wẹ. Bye. Nọ ta cheke ni ikhọrọ ni rie. A ma họn ẹmhọn ọle, a re biẹ wẹ, ke wẹ khian bhi agbọn. Ọni mẹ biẹ ọkọ. Ọni wa ki ta nia, ine. Imo bọmọ wẹrẹ ọni wa ki ta nia. Mẹ biẹ. Ghe ine ni wọ ta ma. Udi wẹ wẹ bonu rẹ ba ẹbọ na. Ọ, u ki wẹ rẹ elo miẹn mẹ a. Ẹkọ wẹ kua lẹ, Ivie. Wẹ gburu ta na sunu rẹ. Ọta wa kọ ni. U ki wẹ rẹ elo miẹn mẹ a. Ọta wẹ ke tọnọ ta na wa ni mẹ mọ na rẹ elo miẹn a. Wẹ kuna mẹ gbe. Bẹzẹ mẹ na rẹ ta ta nọ ya riọ? Bẹzẹ? Bha ni wọ ta ma ine. Uzoya, ọ Uzoya mẹ da bọ. Ọ gha rẹ họn, ọ gha yi igbọn. Ọ gha họn, ọ gha yi imioghe. Ni bha rẹ tẹ lẹ yẹyẹ. Uzoya mẹ da bọ. Ka họn ine. Ọni ẹmhọn ọna, ọ i kaka mwi nẹ obọ nuwẹ ẹghẹ ọni nian. Abẹ, ọ da ma họn mẹ biẹ, ma ko tota nọ dia na, ma ko ma ma ẹmhọn nọ dia nian. Opia da rẹ hian muru a. Ọ wẹ nẹ ọdọ ni mẹ bọe. Ọ wẹ nẹ ba be dia yẹ. Wẹ a wo wo wa rhie mẹ ọ wo tọ. Kiki wọ gbegbe mẹ a. Mẹ ọmọn nẹ gbegbọ ria ivie o. Nu na wu wa. Imi ogie bu jere vbe. Ivie ba da ghe ni. Ọ da le gbọn re sha abọ. E Osẹnobula na ba. Miẹn mẹ fa. Ene la ma yo obokhian, ene la ma nọsẹn mhan. Ọ ma fure round day. Awa nu, nọ ogie azagba, ero na mẹn sotọ, ọni we ko nọsẹn mhan na. Iyo. Oyo kan be va ni. Eghọnghọn bi ọfuegbe, ẹ mẹ mu ji. Ma miẹn. Uzoya nọ mi si da họ mẹ. Ọ i mẹ wu mẹ mẹ. Iyo. Ene la ma rẹ yọ e. Eghọnghọn bi ọfuegbe, ọle rẹ rẹ nian. Bhi eji mẹ gọ nu we dẹ na e nian. Ọ khọn va e nian. Ahun de, a da miẹn, ọnọ ogie azagba vba. Ọni emhọn na, ọ ha ki họn. Ọ sẹ mhan ni mo ke ko vba fo rriọ. Ọkuẹ sẹ, ọna sunu. Imẹ bi wọ khan mẹn, unẹ, ọre ma ye rriọ. Ande, ọ giẹ gbuku ra ekpa itan, ghe, ọ re mu huọn mọn na ban gbe. Otua. Okata. Gọle, mẹ agbọn ye nọ mi ba de sẹbọ. Imẹ mi. Sada kwe ki mọ gi ọnu ge va de bhi otọ emana. Ma rẹ wo yu nọ. I va yọ na yu. Ene la ma ye obokhian. Wẹ gi ọghe Uzoya nọ mi si da họ mẹ. Wẹ wo gba ba otọ nọsẹn mhan na. Ma tọ ta nọ ka ta igbava. Ọwọ Uzoya nọ mi si da họ mẹ. Ọlọle guan nọ. Wa lọ da chiọ lele. Iriọ. Ọgọ wa ki je. Ọgọ na wa ki je ni. Ko wẹ da hẹ fa fa fa. Ba, ẹsẹ. Gbo ra wa de. Wẹ lẹ ọnọ ma na tiọle Uzoya nọ mi si da họ mẹ. Na wa ba da hẹ gbegbe keni. La tama le ghe, ene ra ma ru oro tọghe, nọ tọ ba vade, u wa nẹ, nọ ma tiọle, nọ ba de, nọ ma tiọle. Ine. Ine, nọ je. Ene to ba to. Di ọkhọn re tọ ka mọ. Ene to ba to, ine. Ije, obhi oje. Ọgba mẹ bade. Ọni wẹ da tunu nẹ. Ẹ fẹ di ọkhọn. Ivie nọ na dagba, ba ẹyin obọ mẹ nọ, ẹ fẹ yẹrẹ nọ. Ẹdọ nọ ta. Wa kpọlọ bẹtọ bẹ gba gbẹdẹ ni mi. Wẹ ni wa kpọ gbọmọ pa ni mẹ mọ. Ine diọkọn re bade. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, na dọ wẹ da sa bọ na o. Kpọlọ bẹtọ bẹ gba gbẹdẹ ni mi. Ene, gọle ẹkun, ẹgọle ẹkun la wẹ ba, egbe ki dọ ba e. Igho, ukpọn wa, Uzoya ni mẹ wẹ ghọnghọn. Udu mẹn bi ẹghu mẹn. Uzoya, obokhian. I daghe uki nọ sa sọn tie, ọ han ẹre owẹ khin. Uwẹ ojo mẹ ne ọ koko ne dee. Mẹ lu emhin, beji a ra miẹn emhin, afiamhẹn ne vbe okhuo re, I ka rẹn ne ọ zẹ mwa suẹn. Uwẹ hi nọ sẹn mẹn. Wẹ nẹ I ta e, mẹ I zẹ, nọ da tie okhuo mẹ da re, egbe ọ tie ye uwẹ obokhian. Ma da kobọ gbe, beji a ra miẹn emhin, I tẹ ne ebọn na, ma ki kpọlọ, beji a ra gbe tie re vbọ nẹ ẹvbo na. Wẹ obokhian. A ka họn ọni. Mẹ ni na ma rẹn ta. Ọnọ ogie nọ sazagba. Mẹ de tama rẹn ghe nọ fẹ bho nene vbe koko. Ma re eba mọ biẹ. Ma ki kin ma, ma ki kin ma. Ma ki deba wa. Ma rẹ ki ko wa ye ọkpa. Ma ki ko wa lu emhin kugbe. Iyọ mẹ a ru. Ene la ma nọsẹn mhan. Ogun. Ọyẹdẹ mẹ ne ya sẹ vbe ọgba ẹre. Ivie na mọ. Ivie. Baba. Onogie azagba re. Ba. Sige, debe na. Agio. Bẹ a miẹn mẹ, to dẹ re. Ihọre mẹ, u ye vọnvọn. Ọ ye mẹ aba, ọ ye mẹ. Ọ ye mẹ aba. Mẹ ghọle bhe mẹ rẹ du giorrọ. Mẹ rẹ du giorrọ fo. Wẹ bha ya ghọnghọn, I na enẹ van. Aba ye, ọ ye mẹ. Aba, mẹ biẹ. Tama mẹn. U mọ ebe u guanọ ne uwa gbe do tama mẹn. Wa gua ghe mi, gbe a mọ ebu asu nọ. Tama mẹn. Bha ma ka ni ka vọ. Ne mẹ kere na gua viẹ gbe. Agua, agua. A lọ mọ ọ, offending whoever it is. Agua yo, a yo bia bọ sọ gua lọkọ. Agua, agua. Ọ wa si agba ki a ghe. A lọ mọ hu ẹ lọ. Bẹbọ. Ọsọ kan. Aya gua gua ni. Bẹbọ a guanọ. Ẹ ma miẹn vbe gua mẹ. Ọ ri bhọ. Ẹsẹ ri bhọ. Aba. Ivie na mọ, tama mẹn ebe u guanọ. Idẹrẹ nian. Ọ mẹ, irere tọ ne ka e zasa vbọ. Ebu ri guanọ mẹ, idẹrẹ nian. Aba. Wẹ, u di rẹ ghe mẹ. Ẹdẹ na du ju bi ẹguae, ẹdẹ ni imẹ a ki tama ebi mẹ guanọ. Vbene mẹ rẹn ne khama. Okiekie ne gbe, bẹ ki ta a sẹ na. Iriọ nọn. Nambe, a do bhe gere ne agbọn, ne agbọn ha viẹ egbe. Awa, awa. Ẹdẹ ne iran re, eba de ri vbene. Ya ha ye, ya vba ha ye mẹ re. I ki tama rẹn, sẹ da aba rọ nian, ye, emhin ne tọ ne ka rẹn zasa. Ebe u guanọ, idẹrẹ na. Mẹ ọ gie ogheghe. Nọ yan rẹ bho. Ivie, ẹ wa mẹ le ta je. Ye ha. Na kire da miẹn, a ta ẹga ma ta lọ, kida ne mẹ ye ya, u mẹ vbe ri. Na mẹ ye yi mẹ bhe biẹ. Inẹ, wẹ na kẹkẹ vwọ zẹ bhi obọ emọ na nian o, mi nene o, mi nene. Wẹ yọ ghe, wẹ da deba ọ, nọ ta mẹ ta ẹdẹ ni. Akhọe bhi Osẹnobua ghe, aba mẹ ki tama mẹn ghe, ebi mẹ re a guanọ, yọ ẹdẹ lu ọ mẹ. Abẹ, inẹ va. Wa ta ye, dua rẹ miẹn egbe ye. Wẹ tama ghe ebe u a guanọ. Ọ tama ghe ebe u a lu ni ẹnẹ. Tama mẹn. Ọ yọ kida ya ghe ghe, mi ye le ọkpa, le eva, mi ye le ba, mi ye ghọnghọn. Ọ da ta ọtẹn mẹn nọ ebi mẹ guanọ. Ọ mẹ da nọ mudia ghe, ẹdẹ na du ju bi ẹguae, ẹdẹ ni imẹ a tama ebi mẹ guanọ. Ọ da wọ viọ họn yọ ghe ọ rẹ ayi wọnwọn rẹ a mẹ guanọ ẹdẹ ni, yọ ẹdẹ re mẹ. Ọ rhie a rri vbene ẹdẹ ni. He a rri vbene. Ekha mwẹ eva ẹre vbene ẹre na ta. Osanobua na ba wẹ vulo. Ya nọ. Akhọe Osanobua. Ina yu da luọle. Na Osanobua da luọle. Akhọe Osanobua. Osanobua bulu. Ale bulu. Ka ho vie. Abẹ. Ọ da nọ ẹdẹ ni. Ebu ẹ gua nọ. Tama ẹlẹ, wọ ne ru eko ni. Nọ fefia. Eye da yi gbọn. Ọ khi rẹ ọmọ ọmọ biẹ. Iriọ wa tama ẹlẹ. Kpaki tue na re mhi nia. Mi ye sabọ wẹ, mi ye sabọ le ba, ra mu du sẹ wo khan. Ene ya mama, a wẹ mẹ gbe, iyẹn bha tutu viẹ viẹ. A tutu viẹ viẹ, ọ mẹ jọ rẹ ma, ọ a ti jọbọ nọ, ti jọbọ nẹ, e je ghọn da rẹ ma. Ọnọ ofẹn mu mẹn nian, ọ uzo ya. Mẹ ne guan. Okpia sabọ da yẹn wo okhuan rẹ biẹ okhuo. Mẹ ya uzo ya lẹ ọna. O, Osanobua. Wẹ gha rẹkpa mẹn vbọ na? Wẹ gha rẹkpa mẹn. Ndelama, wẹ lẹ bọ khin. A wa mu egbe, idegbe yan nọ. Ebo khuo rẹ gbogbo sẹ ye, okpia yan ni. Wẹ rhie ọbọ ghe, ọle okhuo bi ọdọ nọ sẹ ma na ri sẹ emwi nian. Ndelama nọ sẹ ma, Osanobua bi ẹbọ ne ima ga unu otọ na, e di rẹkpa ẹ. Ndelama, mẹ ya ye wẹ bha ye lẹa. Udu biẹ gualọ ne ọ va dee, uwẹ ki ne ọ va dee nọ. Mẹ kere ye a ye. Eba ne I ta nọ. A ta mẹ ne gbọ ni je le mẹn an, ne khia khi otọ a, ne kpe emwi ne mẹ a, e gha mu egbe khẹ ẹdẹ ni, ẹdẹ eghọnghọn, e mu egbe khẹ rẹ. Wa ka rọ. Oja zagba yi wa do. Ewie, ẹ wa zagba, de wo gbidi ki da khọlẹ. Ọ na wa va ughe, agba vbe sọnrẹn. Wa ka rọ. Oja zagba yi wa do. Ewie, ọ lẹ wa zagba, bia wo gbidi dada. Ọ lẹ wa va ughe, agba vbe sọnrẹn. I ra die mẹ re. Ebiaẹmwẹ, u wa tama mẹ wẹ to dan akhọ. Sa do wẹ ka tama mẹ nọ, ramude okhuo ra hu do kpale avbe. A do wẹ ka tama mẹ nẹ, ne kia wegbe. Okhuo mẹn, mẹ mẹ, de wẹ rẹ họn mwa na agogo ni, ofẹn ke muẹn, egbe ke guẹ. Mẹ rẹ ya mẹ ni keke muẹn. Ọzọ mẹ ya tama ẹlẹ, a di gbe ofia agogo ẹre na. Ọdọ mẹn, ofẹn mu mẹ, wẹ lẹ ovbi nọ ri vbe otọ. A kha ki gbe ya. Ọ khi ke a ri vbe otọ. Ọnọ dele vbe otan, a ki gbe ọla. Ọnọ bha dee, a ki gbe ọla. Wẹ imẹ nọ dọe, mẹ a chọ oriri. Ne ọ miẹn agbogidi. Ofẹn mu mẹn, egbe guọ mẹn. Udi daghe be asun mu ghe. Wẹ mẹ ta ye. Ogogo bi ogogogo, ẹkpẹn bi ẹkpẹn. Osanobua nọ motọ nọ mokhun. Ije ne tọ ne kha ne vbọ ne vbo na. Bi ẹbọ ne vbọ na, ere wu yẹn rẹ yonu rẹ va, u rọ ke mẹ ro wa. Esi sẹ wo wa, esi sẹ. Ye, ade a di ọlọ nọ gbe agbọn rẹ. Iro vita re. Bẹgẹ a wa ke di ọlọ, bẹgẹ a wa ke di ọlọ ni ẹvbo khan mwa nẹ. Ọna oriri na ba he, iro vita ọka mọ na wa lo rẹ. Ọna oriri na. Ase ma rẹ a. Ibiẹ na mọ. Ọmọ rẹ. Baba, Amudia. Ibiẹ nọ mọ mẹ. Ma ki kota sẹ, gblimu nẹ guẹ. I tama le, mẹ gha bale. Mẹ oghe ọyan dagba, ogheghe. Oghe ne sa bẹ mọ rẹ. I tama rẹ ghe, ebọ yọ egua nọ. Idẹrẹ na. Ẹnẹ ghe nẹ ke orhiẹn tama ha, va nẹ da tie ọre. Nọ tama mẹn. Kọ ẹre bọbọdọ. Nani. Ẹ wa zagbado. Omi oge na wa se. Omi oge na wa se. Ye. Aba mẹn rọ ikpa itan ghe, ọria mu eni ọwọnwọn, a rhora mwẹ tọsẹ. Eye. Vbene ọ ke dia rẹn, aba mẹn ne ogie. Igbọn ne rhie ko, mẹ unu fa ne kua. Ne ima ne iba mọ biẹ, ne ima kọ a lu emwi ọkpa. Ma kọ a lu kugbe, ọni mẹ gua nẹ. Avbe omẹ, eba ke ota, ọle mọ ni kẹghẹdẹ. Imẹn ki da vive ne ọmọ nọ isẹn mẹn. Isira ere tọ ne khale. Ire zasa bọ. Ebo ne ọmọ na, nọ miẹn mẹ ye mẹ ne lu na, ye lu ọna. Uvie dee ọvale. Ẹlọ orhuẹn vbua, ọ miẹn ughe. Ẹ bha ta rri vbọ na. Avbe rriọ. Ẹ wa ta rri vbọ na. Iya sẹ wẹ rri vbe dẹ nẹ na. Mẹ wa rhuẹ ne a da nọ ta. Osuma. Ọ khi tale nian. Ọ khi ẹnẹ vbe igun ni nẹ vbe ko. Ọrọ igho na fan ọkua na. Na le ọ vbe mọ biẹ. Oya. Ehe, gene gene. Oge ka de nunu. Sokpa. Baka ọ. Imẹ. Omimẹ, ere tọ de kha ni rẹ zasa bọ. Ma khia zọrọ bọ na.